Pea kole ʻi he faingamālie ko eni ke u hūfanga muʻa ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku fakatapu atu mei heni. Talangata ʻiate au ʻo fai ki toʻa mamaʻo kae ʻatā mo e faingamālie ko eni ke ʻoatu ai hoʻomou polokalama ko ia ko e Fafangu ʻo Saione, ʻa ia ʻoku ʻi heni pea mo Faifekau Salesi Vaka ke ma fakahoko atu ʻetau polokalama ko ia ʻi he ʻaho ni. ʻOku fakatauange pē kāinga ʻoku ongo lelei atu pē ʻetau polokalama Fafangu ʻo Saione ʻi he ʻaho ni. Ka ʻoku ʻoatu e talitali loto fiefia, loto māfana kiate kimoutolu kotoa pē, lava ke mou kau fakataha mo kimaua ʻi he ʻaho ni ke fakahoko atu ʻetau polokalama. ʻOku ʻoatu pē ha kole fakamolemole kiate kimoutolu kapau ʻe ʻi ai ha palopalema fakatekinikale ʻema polokalama ʻi he ʻaho ni. Ko e fuofua taimi eni ke u vakaiʻi ai e polokalama fakatekinikale ko eni ke ma ngāueʻaki mo e faifekau. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ʻe lava pē ʻo lele pē polokalama ʻo kakato ʻi he tataki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ke lava tokonia ke kakato e polokalama neongo ʻene foʻou e foʻi polokalama ko eni ʻoku ma ngāue atu ʻaki he ʻaho ni. Kimuʻa ai ʻoku ou fiefia ke talitali lelei ʻa e faifekau, Faifekau Salesi Vaka. Mālō e tau maʻu e hoʻatā ni pea mālō e ngāue mei ʻAositelēlia na. Fēfē hake faifekau, fēfē hake fāmili ki heʻene tuʻu ʻi he ʻaho ni? ʻIo, mālō ʻaupito e Solo, ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻOtua ko e Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie ʻi heʻetau pehāʻaki ʻi he polokalama ʻo e pongipongi ni. E Solo, ko e fonua ni ʻoku kiʻi hā tafatonga pē ʻa e langi ka ʻoku kiʻi ʻea momoko pē, ʻikai ngata ai ka ʻoku māmālohi ʻaupito ʻa e laʻā ʻi heʻene hoko mai. Pea ko e fetukuaki ko eni ʻoku ʻikai ke ʻilo pe ko ha vai ʻe tō, pe ko ha mau fononga pē mo e laʻā māmā ni ʻo aʻu ki he efiafi. Pea ko e tuʻunga ia ʻoku ʻi ai ʻa e fonua ni, pea ʻikai ngata ai ko e fāmili ʻoku mau ʻosi ʻi homau nofoʻanga, pea kuo ʻosi kamata, ʻoku teʻeki ke kamata ʻa e ngāue ka kuo kamata leva ʻa e tiliva tau hokohoko mai ʻa e ngaahi material ko ē ʻo e teuteu ke fai ʻaki e ngāue, ʻo fakahū ki fale pea mo e konga kuo kamata ke sitoka ʻi tuʻa, ʻa ia ko e tuʻu ko ē he taimi ni e Solo ko e ʻuhinga ia ʻoku ʻikai ke lava ai ha polokalama malanga ʻi he uike ʻe ono ki he uike ʻe valu ʻi he Sāpate kotoa pē, koeʻuhi ko e tuʻunga ko ia ʻoku toʻo e ngaahi meʻa ko e fakanāunau fakatekinolosia ko ē ʻo e ʻapi ni, kae lava ke fakakakato e ngāue. Ko hoʻo polokalama pē taha ʻoku ʻatā ke fakalele, koeʻuhi he ʻoku control ia mei he tekinolosia mei a koe mei Nuʻusila. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ta tauhi ai ʻa ʻeta polokalama ʻi ʻapi ni, kae tuʻusi ʻa e tafaʻaki ko ē ki he malanga on air, ko e maʻa e Facebook koeʻuhi he toʻo e ʻū nāunau ia kae fai ʻa e fakalelei. Lelei pē fāmili Solo, pea ʻoku nau fiefia ʻaupito he ʻapi foʻou ko eni mau ō ki ai. Lahi e lahi ange maʻu he laʻā kinautolu ʻi he nofo ʻi he fale talifononga. Solo, kau fakafoki atu, mālō. Mālō lahi ʻaupito, Faifekau. Pea ʻoku fakafiefia ʻaupito e taimi kotoa pē ʻoku tau talanoa ai, mo vakai ki he fāmili, lava ke mahino kuo settle e meʻa kotoa hangē ko ia naʻa ta polokalama ki ai he uike kuo ʻosi. Lava ke mou foki mai eni ʻo fakahoko pē ngāue ke kakato, kae lava ke mou ngāueʻaki homou ʻapi ki he hokohoko atu ko ē e fononga. ʻI heʻene tuʻu ko eni ʻi he ʻaho ni, Faifekau, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fuʻu ongoongo fakapolitikale, fuʻu ngāue kimuʻa he taimi ni, ke lava ke fai hano talanoaʻi, ngata pē ʻi he kei fakatatali ko ia ʻa e Fale Alea, pe ko e hā e tuʻutuʻuni ʻa e fakamaauʻanga ki he kole ko ia ke nau kiʻi tatali, kae ʻoua leva ke vakaiʻi pe naʻe maumau e konisitūtone ʻi he pāloti ko ē naʻa nau fakahoko, kae ʻikai ke ʻange ha faingamālie ke nau tipeiti. Ka ko ʻene tuʻu ko ē he taimi ni, Faifekau, ʻoku ou tui mahalo ʻe maʻu ʻeta taimi lahi he ʻaho ni ke ta hoko atu ki heʻeta polokalama, lava lelei ʻo fakakakato ai ʻa e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ʻeta polokalama he ʻaho ni. Tuku kehe ange pē ʻa e ngaahi ongoongo ʻoku tau toki situʻa mei ai. Hono toe maʻu pē ʻAfilika ʻetau ipu ʻa māmani, ka neongo ia ʻoku tau fiefia pē ʻoku lava kakato atu e ngaahi polokalama naʻe tokanga ki ai ʻa māmani lahi, Faifekau. ʻIo, mālō ʻaupito Solo, pea hangē pē ko e meʻa ʻoku ke meʻa ki ai, ʻa e mahuʻinga ko ē ʻeta polokalama, koeʻuhi ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fuʻu meʻa fēfē ʻe lava ke ta toe confuse holo ai ʻeta polokalama fakatohitapu. Ko ia. Pea ka hangē pē ko hoʻo fakalave ko ē ki he mahino ko ē ʻa e tau mālie ko ia naʻe fakaʻosi ʻe ʻAfilika pea mo Nuʻusila ki he sila. ʻOku ou tui, ko e kiʻi laʻu vevela ʻaupito naʻe fai kia moutolu. Pea ko e ʻuhinga pē ia ʻoku hē holo ai ʻeta polokalama, ne kiʻi ongo e foʻi laʻusi ʻe tau ʻAfilika ʻo tapaʻi ke te Solo, ē? Ko ia. Ka te u fakamanatu atu pē ʻa e meʻa ko eni mei he Tohitapu Solo. Ko ia. Ko e fakamanatu pē eni ia mei he Tohitapu. Naʻe fakamamahiʻi ʻe ʻIngilani Ko ia. ʻa e Mate Maʻa Tonga ʻi he 2017. Ko ia. Toki fakamamahiʻi pē ko e kiʻi foʻi lau vevela naʻe fai. Ko ia. Pea naʻe ʻi ai hono ʻuhinga ʻa e foʻi lau ko ia mei he Tohitapu. Koeʻuhí he ko Tonga, ʻoku fakalea ia ʻenau moto ko e Mate Maʻa Tonga. Ko ia. Ka ʻoku ʻikai ko e foʻi lea totonu ia ki Tonga ke mate. Ko Tonga ia ʻoku lau moʻui he ʻOtua. Ko ia. Pea ʻoku totonu ke moʻui ʻa Tonga ia ʻi he malaʻe kotoa pē. He malaʻe ako, he malaʻe lotu, he malaʻe sōsiale, ʻekonōmika, meʻa kotoa pē ʻoku pau ke lau moʻui ʻa Tonga ia ai. Ko e hā hono ʻuhinga? He ʻoku pule ʻOtua ki he fonua. Ko ia. Ko e ʻuhinga ia kiʻi foʻi fakamamahiʻi ko ē, kiʻi foʻi lau ko ē ʻa ʻIngilani ko ē, ʻo tau ʻulungia ai mo loto mamahi ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Ko hono ʻuhinga, fiemaʻu ke toʻo e mate, ʻo tau moʻui maʻa Kalaisi. Ko ia. Toʻo ʻaupito e mate ia, he ʻoku manakoa ia, ko e faʻahi ia ʻa e tēvolo e Mate Maʻa Tonga. Pea ko hono fakatuʻutāmaki ʻe toki tāmateʻi pē, ʻi he lau sekoni pē. Ko ia. ʻO makatuʻunga ʻetau loto mamahi. Meʻa tatau mo Nuʻusila. ʻOku ke ʻilo e fuʻu kupuʻi lao kotoa ko ena ko e fekauʻaki ko ē ke nau hanga taʻofi ʻa e meʻa ʻa e ʻOtua. ʻI he meʻa kehekehe ʻoku fakaʻatā ia ʻe Nuʻusila. Ko e lao fakatēvolo ia Solo. Ko ia. ʻA ē ʻoku tue ai ʻa Nuʻusila. Ko ʻAfilika ia kuo nau ʻosi maʻu ʻenautolu ʻa Sīsū Kalaisi. Maʻu ʻenautolu ʻOtua moʻui. Ko e ʻuhinga ia kiʻi lau vevela. Ko e kiʻi foʻi taha pē. Ko e ʻai pē ke fakamahino. Ko e kiʻi foʻi taha, ka ko e taha ʻa e ʻOtua. Taha ʻa e ʻOtua. ʻE Solo, ka ngata ai na tolongi ki taua. Tau mamahi ʻo Nuʻusila. ʻE Faifekau, ʻoku ke ʻosi meaʻi pē ko ia tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e ʻakapulu ʻi Nuʻusila ni. Ko e ʻaho ko ē ʻoku faha foʻi. Ko e ʻuhinga pē foki Faifekau, ʻoku tātaaitaha ke mau ʻā hake mautolu ʻo sio ha vaʻinga ʻa e ʻOlopeleki ʻoku foʻi. Pea ko ʻene tātaaitaha ko ia, ko e ʻaho ko ē ʻoku faha foʻi. ʻOku hangē ʻoku mau faha putu kotoa ʻi Nuʻusila ni. ʻAho ia ʻoku te nonga ai hoto ʻapi, ʻe Faifekau. Ka ke te fanongo ki he pāti, mo e kaikaila, mo e hone melele. Longonoa funga e fonua. Pea naʻa mau pehē Sāpate. Ko ia. Naʻe toki fakalea atu pē ko ē kia Pate. Ko ia. Mālō naʻe meʻa tatau pē naʻe hoko honau fale lotu. Ne nau kiʻi uoa nautolu. Pea ʻoku ou tui ko e pongipongi Sāpate, fakatonga eni Solo. Ko ia. Pongipongi Sāpate ko e pongipongi ia mateuteu ai hotau laumālie ki he malanga. Malanga ko ia ʻo Sīsū. Tā koto inu, kamata pē inu kava ia pō Falaite lele, Tokonaki, ʻalu atu ai pē. Sāpate. ʻO aʻu ki he taimi ʻa Sīsū, liʻaki ʻe nautolu ʻa Sīsū. Ka ke fakatokangaʻi leva meʻa ko. Ko e ʻuhinga ʻoku ongo ai kiʻi foʻi lausi ʻa e ʻOtua. Mālō ʻaupito Faifekau, hoʻo toe fakamanatu mai foʻi mamahi ko ia kia mautolu ke mau toe manatuʻi. Ko e ʻuhinga naʻe kiʻi kamata ke mau ongoʻi, kamata ke mau fiemālie he ʻaho ni. Ka ko e ʻuhinga ke te ʻai mai te ma toe mamahi mo Misi Pani. ʻO te hokohoko atu ʻo kiʻi fuoloa atu ʻema mamahi. Ka naʻa ma ʻosi move on maua. Ka ʻoku mālō pē. ʻOku sai ange tā ʻi Solo. He ko e tā ia, ko e tau pē ana pē vela pē ʻosi. Pea ʻosi. Pea lausi, ko e lausi ai ko papa. Ka ko e lea ʻaʻana ʻoku pehē mama mamahi. Ko ia. Mama mamahi. Mama mamahi. Ko e tolo ka ia mamahi. ʻE Faifekau. Ko ia. ʻE Faifekau, te ta hoko atu ki he konga ko eni ʻeta polokalama. ʻOku ou ʻilo pē kuo ta ʻi he tohi ko ena ʻa Lute he ʻaho ni. ʻA ia te u tuku atu kia koe faingamālie ko eni, ke hoko atu he talanoa ko e tohi ʻa Lute. Mālō ʻaupito Solo pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi he faingamālie kuo ke tuku mai koeʻuhi kae kamata ʻa ʻeta polokalama ko ia anga maheni koeʻuhi ko ʻeta hanga ʻo aʻau ʻa e ngaahi puipuituʻa ʻo e ngaahi potu tohi. Pea ʻoku ʻikai makatuʻunga ia ko hono ʻuhinga ke tau fakahāhā ai haʻatau poto. Pea ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ia ke fakahāhā ai haʻatau taukei. Ka ʻoku ʻuhinga ia ke tokoni ki he kakai ʻoku nau poletaki ʻenau moʻui ke nau hoko ʻa Sīsū ko honau fakamoʻui. Pea ʻoku ʻuhinga pehē ʻa e natula ʻo ʻeta ala ke puipuituʻa fakapotu tohi ʻi he Tohi Tapu. Ko ia. ʻI he ʻaho ni naʻa ta fakaʻosi foki e tohi Siosiua, pea naʻa ta mālieʻia ʻi he ui ʻo Siosiua, pea mei he uike kuo ʻosi, ui ʻa Siosiua ko e palōfita, pea toe ui ko e ʻeikitau. Pea naʻe tauʻi ʻe Siosiua ʻa e ngaahi fonua kaungāʻapi. ʻO ne hanga tauʻi kātoa, ne ikunaʻi kātoa ʻo aʻu foki ki he mana lahi ko ia ʻi he Tohi Tapu, ʻa e hanga ʻe he ʻOtua taʻofi e laʻā, he kole naʻe fai ʻe Siosiua, kae ʻoleva ke ne taaʻi hono ngaahi fili. Ke ne hanga taaʻi hono ngaahi fili. Kaikehe, pea ta fononga mai ai ʻia Siosiua ʻo aʻu ki he ngaahi fekau, naʻe tala kia Siosiua ki he teuteu, ʻi he māhina ʻe ono naʻa nau nofo ai he tuʻa vaitafe, teuteu, ʻo teuʻi ai ʻa e kau Kēnani, ʻo teuteu ke nau hū ki he fonua ko ia ʻoku ui ko Kēnani. ʻE Solo, ko e kiʻi meʻa pē te u fakakakato mei ai heni kimuʻa pea ta toki hopo ki he tohi Lute. Manatuʻi ko e fuʻu moveuveu ko eni ʻoku hoko he vā ʻo ʻIsileli. Ko ia. Pea mo meʻa. Pea mo Palesitaine. Ko ia. Ko e foʻi maumau ia ko ē naʻe hoko ʻia Siosiua. Pe ʻoku ke fakatokangaʻi pe ʻikai. Ko ia. Ko e foʻi maumau ko ia he ko e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua ke tauʻi ʻe ʻIsileli ʻa e kakai ko ē naʻe nofo ʻi Kēnani. ʻA ia ko hai e kakai naʻe nofo ʻi Kēnani? Ko e kau Filisitia. Naʻa nau nofo kinautolu ʻi Kēnani. Pea tuʻutuʻuni leva he ʻOtua ʻo kamata pē ʻa hono taaʻi ʻe Tēvita ʻa Kolaiate. Fakatokangaʻi e hisitōlia ʻene anga ʻene tafe. Ko ia. Ko e fakamuʻomuʻa tea ia, ʻa e hanga ʻe Tēvita ʻo makataaʻi e fuʻu toʻa ʻo Filisitia, ko e teuteu ia ke hū atu ʻa ʻIsileli, mo ʻenau makatā ke taaʻi ʻaki ʻa Kēnani. Pea ko ia. Ko e foʻi kē ko ia, ko ia eni ʻoku toe mapuna ko ē he ʻaho ni. Ko ia eni ʻoku toe mapuna hake, pea ʻe mapuna ia he toʻu tangata kotoa pē, ʻosi e taʻu ʻe afe, fakafoʻou, ko e revival. ʻOsi e taʻu ʻe afe, revival. Pea ko e ngaahi revival ko ia, ko e tuʻutuʻuni ia ʻe Laumālie Māʻoniʻoni. Ko ia. Ka ko e ʻoku lave ki ai, koeʻuhi ko Kēnani, ko e tau ena Palesitaine, longaʻi ʻa Palesitaine mo ʻIsileli, ko e meʻa pē ia naʻe hoko. Manatuʻi naʻe ʻi ai hoʻo foʻi fehuʻi, ʻi he uike kuo ʻosi naʻa ke lave mai ai ʻo pehē, hangē kuo ʻohonoa holo ʻa ʻIsileli. Ko ia. ʻO hangē kuo nau ō fakatotolo holo e ngaahi kelekele, ʻi he faʻu hisitōlia ia ʻa māmani he ʻaho ni, ʻoku ʻohonoa ʻa ʻIsileli. Solo, ʻoku ʻikai ko e ʻohonoa ʻa ʻIsileli. Ko ia. Kau fakatonutonu atu ʻa e foʻi sētesi. Ko e kamata ia ke ʻoho mai e ʻOtua, ke ne hanga ʻo toʻo ʻene meʻa fakatupu ka ko e fonua mo e tangata. ʻA ia naʻa ne faʻu e tangata mei he ʻOtua, ka ko e kelekele. ʻIo, ko e kiʻi foʻi fakatonutonu pē ia, ka ta foki muʻa ki heʻeta polokalama anga maheni, Tohi Luke, ko e foʻi vahe ʻoku, Tohi Lute. Fakamolemole. Ko e ʻuhinga eni kia Lute. Ko Lute, ʻi he tuʻunga ko ē ʻo Lute, ko e foʻi vahe pē ʻe fā ʻa Lute. Sai, ko e supiesi, pe ko e kaveinga ʻo e Tohi Lute, ko e ʻofa pīkitai. ʻOfa pīkitai, ko e ʻuhinga ia ʻe Lute. Pea ʻi he Fuakava Motuʻa, ʻi he Tohi Tapu kātoa, ʻoku ne fakamatalaʻi ai ʻa e ʻuhinga pe ko e supiesi ʻo e Tohi Lute ʻi he Fuakava Motuʻa. Ko e ʻuhinga ʻo e Lute, ko e ʻofa taʻesiokita, pe ko e ʻofa tui pīkitai. Ko hai naʻa ne fatu ʻa e tohi, fakatokangaʻi e ngaahi fehuʻi mahuʻinga ʻoku kamata ʻaki ʻeta polokalama, ko hono ʻekeʻi ko hai naʻa ne fai e tohi. Pea ʻoku mahuʻinga ke ʻilo ʻe he tangata ʻoku malanga, ʻa e tokotaha naʻa ne faʻu e tohi ʻoku malanga ai. He kapau ʻe ʻikai ke ne ʻilo ia pe ko hai naʻa ne faʻu e tohi ʻoku malanga ai, ʻe mahino fēfē ki he kakai ʻene malanga. Ko hai naʻa ne fatu ʻa e tohi. ʻOku fakakaukau ʻi hono kenoniʻi, pea tokolahi taha ʻa e kakai ʻoku nau tui ko Samiuela naʻa ne faʻu ʻa e Tohi Lute. Ko Samiuela naʻa ne faʻu ʻa e Tohi Lute. Pea ko ia pē ia naʻa ne hiki tohi ʻa e tohi ʻa Lute. Naʻe fai fakakū, ʻekeʻi e taimi, naʻe fai fakakū. Ko e tali, lolotonga ʻa e moʻui ʻa Kingi Tēvita, maʻu ia ʻia Lute vahe 4 veesi 22. Lute vahe 4 veesi 22, ʻoku ne fakamatalaʻi mai ai, ko Tēvita naʻe moʻui pē ʻa Tēvita he foʻi kuonga ko eni. Naʻe moʻui ai ʻa Tēvita, ʻa ia naʻe moʻui ʻa Tēvita ʻi he 1010 KM, ki he 970 KM. Ko e vahaʻa taimi ia naʻe moʻui ai ʻa Tēvita. Ko e kuonga ʻoku lea ki ai ʻa e tohi ʻa Lute, ʻekeʻi ʻa e kuonga. Naʻe lea e tohi ko eni pe naʻe faʻu ʻe Samiuela e Tohi Lute, ʻo fakatautefito ki ko fē vahaʻa taimi ko ia naʻe makatuʻunga ai ʻene faʻu e tohi. Ko e tali ki ai ʻoku pehē, ko e piliote nai ʻe taʻu ʻe 12. Ko e foʻi piliote, ko e vahaʻa taimi. ʻUhinga e piliote, ko e faʻahi foʻi vahaʻa taimi naʻe moʻui ai ʻa e foʻi tohi ko eni. ʻA ia ʻoku tali leva ki ai ko e taʻu ʻe 12. Lolotonga ʻa e pule ʻa e kau fakamaau. Manatuʻi naʻa ta liu mai mei he kau fakamaau. Pea ko ʻa ia ʻoku ʻikai fuoloa mei he lele e kau fakamaau, Siosiua, naʻe faʻu ki ai e tohi ko eni ʻa Lute. Pea ʻoku maʻu ia ʻa e fakamoʻoni meia Lute vahe ʻuluaki veesi ʻuluaki ki he fā. Fakamolemole ʻoku ʻikai Solo, ʻoku ʻikai ke ta toe toʻo e ngaahi potu tohi he fuʻu lōloa. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ta fakamatala ai pē mo fakamoʻoni fakapotu tohi, koeʻuhi ko kinautolu mahuʻingaʻia ai pea nau hiki, pe te nau sio ki heʻenau folofola, te nau lava leva ʻo fakamoʻoniʻi mei ai ʻa e fakamatala ʻoku ta fai. Ngalingali ko e taimi eni ʻo Tēpola. Solo, naʻa ta lave ʻi he tohi ʻIsileli ki he kau fakamaau, ʻoku ʻi ai e fefine ai. ʻOku ʻi ai e fefine ai ko Tēpola. Naʻe hoko ʻo ne taki ʻa ʻIsileli ʻi he foʻi taʻu pē ʻe fā. He foʻi taʻu pē ʻe fā. Ko e ʻuhinga ia ʻa e foʻi lea ko ena. Ko e taimi ko eni, taimi eni ʻoku lolotonga taki ai ʻa Tēpola. Ko hai naʻe fai ki ai ʻa e tohi, ʻekeʻi, ko e tohi naʻe fai ʻe Samiuela, ko e fakatautefito kia hai. ʻA ia ko hono tali ʻoku ʻikai tuhuʻi fakahangatonu mai, ka ko e tohi hisitōlia eni ʻe taha. Ko e tali hangatonu ki ai, ko e tau pehē pē ko e tohi hisitōlia. Pea mahino leva ko e ʻuhinga ki he kau ʻIsileli. ʻIkai ko ia, Solo? Ko ia. Ko e tau lave pē ki he hisitōlia, pea mahino leva, ʻoku ʻikai ke toe ʻuhinga e Tohi Tapu ia ki ha matakali, kau ʻIsileli ʻataʻatā pē. Ko hai naʻe fai ki ai ʻa e tohi, ʻoku ʻikai tuhuʻi fakahangatonu mai, ka ko e meʻa pē ʻoku tau ʻilo mei ai, ko e tohi hisitōlia eni ʻe taha ʻo e kakai ʻIsileli, pea mahino pē, tā ko e tohi naʻe fai ʻe Samiuela maʻa e kakai ʻIsileli. Ko e tohi kau ki he hā, ko e fehuʻi ia, ko e tohi ʻo kau ki he hā? Ko e hā e ʻuhinga naʻe faʻu ai e tohi? Ka ko hono tali, ko e tohi ni, ko e talanoa nounou ki he fāmili pē ʻe taha. Fakatokangaʻi ange, Solo. Ko ia. Ka ko e tohi, naʻe faʻu e tohi ʻo fakatefito ki he foʻi fāmili pē ʻe taha. ʻOku kau ai ʻa e fakamatala ki he fāmili naʻa nau toko fā. ʻA ia, ko e tamai, pea mo hono ongo foha, ko ia naʻe pau. Pau ai ke foki ʻa e faʻē, pea mo e ongo tama fakalao ʻe taha, ki he ʻOtua moʻoni, foki ki he ʻOtua moʻui, foki ki he ʻOtua moʻoni, ka ko ʻIsileli. Naʻa ne fakamoʻoniʻi ko e ʻOtua moʻoni. Naʻa ne fakamoʻoniʻi ko e lelei ia. Naʻa ne mali mo ha kāinga fakaʻotua moʻoni ʻo ʻene faʻē. Pea fakalao ʻo ne kau ai ki he laini ʻo e fāmili ʻo e tuʻi ko Kingi Tēvita. ʻA ia ko e talanoa ko ena ʻoku fakamatalaʻi ʻi he foʻi ʻuhinga e tohi, supiese e tohi, ko e tohi kau ki he hā, ko hono fakamatalaʻi e foʻi hisitōlia ko ia ʻo e fāmili ʻo ʻElimeleki. Ko ʻElimeleki, ko ia ʻi he hako totonu ʻo Tēvita. Pea naʻe mali ia pea mo e fefine Senitaile. Naʻe mali ia mo e fefine Senitaile, ʻa Neomai, mali pea mo, pea na fononga mei ai ʻo nofo ʻi he fonua, ʻi he honge, naʻe tō ʻa e fuʻu honge lahi ko ia ʻi he fonua. Pea ko e meʻa leva naʻe hoko, naʻe pekia ai ʻa ʻElimeleki, pea pekia ai mo hono ongo foha. Kae toe pē ʻa Lute. ʻA ia ko Lute, ko ia ʻa Neomai. Toe pē ʻisa ʻa Neomai. Toe pē ʻa Neomai. Pea naʻe foki, fakakaukau leva ʻa Neomai ke foki ia ki ʻIsileli. Foki ia pea mo ʻene ongo tama ʻi he fono. ʻA ia ko Lute pea mo ʻOpa. Pea ʻi heʻena foki, naʻe kole ʻa e faʻē ke na foki. Ka naʻe ʻikai tali ia ʻe ʻOpa, ka ʻikai tali ia ʻe Lute. Pea ko e ʻuhinga ia ʻo e foʻi ʻuhinga ʻo e tohi, ʻoku ne fakamatalaʻi ʻa e tohi. ʻA ia, ko e pekia ko eni ʻi he fonua ʻaitoli. ʻA e tamai mo e ongo foha, kae foki ʻa Lute, ʻa e tama, foki e tama fakalao, ko Lute ia, ne liliu ki he ʻOtua moʻui, moʻoni, ʻOtua moʻui, naʻa ne fakamoʻoniʻi ko e lelei ia, naʻa ne mali mo ha kāinga fakaʻotua, moʻoni ʻene faʻē. Kāinga fakaʻotua ʻene faʻē ka ko Neomai. ʻO ne kau ai ki he laine ʻo e fāmili ʻo Kingi Tēvita. Naʻe fakahā ʻe he tohi, naʻe ʻi ai ʻa e kau ʻIsileli naʻa nau moʻoni, naʻa nau kau moʻoni mo tōnunga ki he ʻEiki lolotonga ʻo e kau fakamaau. Ko e talanoa ko eni ʻe Solo, ʻoku mahino lelei ʻi he talanoa ko eni, ko e kamataʻanga eni ʻo e foʻi lea ko e koʻeli ʻi he Tohi Tapu. Ko ia. Sai, ko e koʻeli, ko e fakatau paʻanga ʻo ha koloa, pe ko e fakatau paʻanga ʻo ha kelekele, pe ko hono ʻai fakalea ʻe taha ko e ʻea. Ko ʻene fuofua hā eni ʻa e koʻeli he Tohi Tapu. Ka ke hanga fakatokangaʻi e foʻi hisitōlia kae ʻai ange ʻene ʻalu. Ko ia. ʻAlu atu kinaua heʻena foki, pea kole foki ʻa e faʻē kia ʻOpa, ʻOpa pea mo Lute. Mo foki ʻa he taumaiā ʻe toe maʻu ha tama ʻi hoku manava. Pea foki ai ʻa ʻOpa kae vilitaki pē ʻa Lute. Ko e ʻuhinga ia ʻa e supiesi, ko e ʻofa pīkitai, pe ko e ʻofa taʻesiokita naʻe fai ʻe Lute. ʻI hona lau fakamatakali, ko e Senitaile ʻa Lute. Ka koeʻuhi ko Neomai, ko e hako ia ʻo Sīsū Kalaisi. Ka ke sio ki he vilitaki ʻa Lute, ko e ʻuhinga ia ʻi he vahe ʻuluaki, ʻi he tohi Lute, ʻoku ʻi ai ʻa e master key ʻo e tohi Lute, neongo ʻoku fā pē foʻi veesi. Lute vahe ʻuluaki veesi 1, 15, 16, 17. Te u lau fakavavevave atu, koeʻuhi ke maʻu e master key ʻo e foʻi vahe ʻe fā, pea ke fakamoʻoniʻi ai ʻa e fuʻu ngāue tōtōivi naʻe fai he foʻi ʻofa taʻesiokita ko eni ʻo maʻu ai hotau Fakamoʻui ʻa Sīsū Kalaisi. ʻA ia ʻoku pehē lau ʻa Lute. Pea pehē ʻe he finemotuʻa, vakai kuo foki ho tokoua ki hono kakai, pea ki hono ʻOtua, muimui koe ki ho tokoua. Ka ka pehē ʻe Lute, ʻoua te ke ʻoʻi au ke liʻaki koe. Pea ke tuku ʻeku muimui ʻiate koe. He ko e potu ʻoku ke ʻalu ki ai, te u ʻalu ki ai. Pea ko e potu te ke mohe ai, te u mohe ai. Ko ho kakai, ko hoku kakai, pea ko ho ʻOtua, ko hoku ʻOtua. Ko ʻene tau ena ʻa e muimui pīkitai ʻa Lute. Fanongo ki he foʻi lea, ko ho ʻOtua, ko hoku ʻOtua. Tukuange ʻe Lute ʻa e ʻotua tamapua, tukuange ʻe Lute ʻa e ʻotua ʻaitoli, ka ne foaki e foʻi lea ko ena. Ko e ʻuhinga ia ʻoku master key ai he veesi. Pea ko e ʻoku master key ai, ko ho ʻOtua, ko hoku ʻOtua. Ko e potu te ke pekia ai, te u pekia ai. Pea ʻe tanu ai au, ʻilo ʻe au ʻo lahi hake ʻo kapau ʻe ʻi ai ha meʻa ke ne fakamāvae kitaua, ko e mate pē. Ko e pole ena ʻoku fai ʻe Lute. Pehē ange mai ke pehē ʻetau ngaahi faʻē ʻi he fono Solo, ē? Ko ia. Pehē ange mai ke tau aʻusia ha faʻahinga faʻē pehē. Ke ne liliu ko e ʻOtua, ko ho ʻOtua, ko hoku ʻOtua. Ko e potu te ke mate ai ʻe tanu ai mo au foki. Mālie. Fielau e master key, ʻa e ʻofa siokita, ʻa e ʻofa taʻesiokita, mo e ʻofa pīkitai kuo fai ʻe Lute. Kae kehe, ko e foʻi veesi ia. Pea ʻi he vakai ʻe he finemotuʻa kuo pau hono loto ke ʻomi mo ia, naʻa ne tuku ʻene lea ki ai. Ka na fononga. Sai, ko e talanoa ia ʻi he tohi Lute. ʻOku ʻi ai e meʻa mahuʻinga ʻaupito ʻi he tohi Luke, ʻi he tohi Lute, ʻoku ou fakaʻamu ke ta fakatokangaʻi atu. Ko ia. Ko e sio fakamatalahi. ʻA ia ko e ta hanga vahevahe lalahi ki he konga lalahi pē ʻe tolu, ʻuluaki. Ko e fili fakapotopoto, kuo fai ʻe Lute. Maʻu ia ʻia Lute vahe ʻuluaki veesi ʻuluaki ʻene ʻosi. Ua, ko e talangofua, fie talangofua ʻa Lute, ke aʻu ki he mate. Lute vahe tolu, hā ia ʻia Lute vahe tolu veesi ʻuluaki ki he 18. Pea ko hono tolu leva he ta vahevahe mata lalahi, konga lalahi ʻe tolu, ko e pale, pe ko e totongi fakaofo, maʻa Lute. Maʻu ia ʻia Lute vahe fā veesi ʻuluaki ki he 22. Ko ʻene tuʻu ena ʻo vahevahe lalahi, ʻo e konga, ʻo e tohi ʻe fā ʻa Lute, ʻi he konga lalahi ʻe tolu ko ena. Ngāue fakatōkilalo ʻa Lute, talangofua fie talangofua ʻa Lute, ka mo e pale, mo e totongi fakaofo, maʻa Lute. ʻOku ʻuhinga e foʻi lea ko ena ko e totongi fakaofo, ʻe Solo. Ko ia. Ko hono totongiʻi paʻanga ʻo Lute, ʻikai ngata heʻene mali mo Poasi, kae toe fakatau e konga vao. Ko ia. Ko e konga vao ko ia ko e ʻea ki ai, naʻe ʻi ai pē ʻa e ʻea. Ka ko Poasi, ko hono fāmili ofi ʻa ʻElimeleki, ʻa e tamai ko e, ʻa e mali ko Neomai. ʻA ia ko e tamai ʻi he fono ʻa Lute ko ʻElimeleki. Pea ko hono fakatau e foʻi konga vao ko ia. Pea ke fakatokangaʻi mei ai. Hoko e ʻalu ʻa foki ʻa Lute, foki ʻa Neomai. Foki ʻa Neomai, ʻo ne pīkitai ai ʻa Lute, ko e Senitaile, ʻo na ō leva mo Lute, ʻo mai, ʻo toe fononga pē ʻa Lute ʻi he hala kuo tofa ʻe he ʻEiki, ʻo fetaulaki mo Poasi. Ko Poasi. Ko ia ʻoku lolotonga ʻi he koeli. Pea ko ia ʻoku ʻea ki he konga vao ʻo ʻElimeleki. Pea pekia foki ʻa ʻElimeleki ia. Pea mole leva ʻa e foʻi, ʻa e kae koeli. Pe ko e mole ʻa e konga vao ʻo e ʻea. Kae foki mai foki, toe vilo hake pē, ʻo toe foki ʻa Neomai, muimui ai e Senitaile ia ko Lute, ʻalu ʻa Lute ia mali mo Poasi, veʻe tonu ia ki he meʻa ngoueʻanga Poasi, ʻo toe mali ia mo Poasi, ʻo toe foki mai, ʻa e foʻi konga vao naʻe, ʻa e ko ē naʻe hoko ai e ʻea. Ko e konga vao ia ko ia, naʻe ʻalu ʻa Lute, ʻo mali mo Poasi, toe fakafoki mai e foʻi konga vao ko ia, ko e koeli ia, ʻo haʻu e koeli, toe foki mai pē kia ʻElimeleki. Neongo kuo pekia ʻElimeleki, ka kuo ʻalu atu ʻa hono uaifi, ko e Senitaile, ʻo toe fakatau mai pē, ʻa e foʻi konga vao ko ia, ko ia ia ʻoku ʻea ai, ʻa Lute, pea ko ia ia naʻa ne fanauʻi ai ʻe ia, ʻa ʻOpeti. Pea hoko leva ʻa ʻOpeti, ʻo toe moʻui ai hingoa ʻElimeleki. Pea ko ʻene haʻu ko ia. Te ta foki leva ai ki he tohi Mātiu, Kosipeli, koeʻuhi ke u hanga ʻo fakamahinoʻi atu e anga e ʻalu ʻa e ʻea. ʻA ia ko ʻeta foki ki he tohi Kakai. ʻA ia ʻoku hā he tohi Kakai, ʻi he vahe ʻuluaki, ʻa e foʻi lea ko eni. Fanongo Solo. Ko ia, ko e lau e toʻu tangata meia ʻEpalahame kia Tēvita, ko e toʻu tangata ʻe 14. Pea meia Tēvita ki he fetuku ki Papilone, ko e toʻu tangata ia ʻe 14. Pea mei he fetuku mei Papilone kia Tēvita. Ko e toʻu tangata ia ʻe 14. Toʻu tangata ʻe 14 ʻEpalahame, ngāue pōpula ki Papilone, fetuku mei Papilone, haʻu ai kia Tēvita, matakali ia ʻe 14. Pea meia Tēvita kia Sīsū Kalaisi, ko e taʻu ia ʻe 14. Ko e fakatokangaʻi. ʻA e haʻu e hisitōlia. Ko e ʻuhinga ʻeku lave ki ai, koeʻuhi ko e faʻu hisitōlia ʻa māmani. Hala lahi moʻoni moʻoni. Ko e moʻoni eni ʻoku tala ʻe he folofola. ʻEpalahame, ki he fetuku ki Papilone, ʻo e kau ʻIsileli. Taʻu ia ʻe 14. Fetuku mei ki Papilone, kia Tēvita. Taʻu ia ʻe 14. Meia Tēvita, kia Sīsū Kalaisi, taʻu ia ʻe 14. Ka, ko e kamataʻanga ena e foki mai ʻa e ʻea. Ke hoko ʻa Sīsū Kalaisi, ko e ʻea ia māmani kātoa. ʻOku taha pē ʻea, ʻa e foha ʻea, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Ko e taipe ia ʻo ʻEpalahame, ʻo ʻAisake. ʻOku taha pē ʻa e ʻea ki he fānau tama ʻa ʻIsileli, ka ko ʻAisake. ʻAisake kia Sēkope, Sēkope ki ʻIsileli. Fakatokangaʻi ko e foʻi hisitōlia ko ē naʻe haʻu ʻo movete, naʻe fai maumau ai. Maumau ʻia Sēkope, ʻia Lia, pea mo Lesieli. ʻAlu ʻa Sēkope ʻo toe kumi mali pē ki he matakali naʻe tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua. Pea ʻalu atu ia ʻo manako ʻia Lesieli. Pea ʻalu atu ia ʻo kole ki he tamai ʻa Lesieli ke ne ngāue, ke ne ngāue, ko e hā hono taʻu fuoloa ʻene ngāue ʻi. Talaange ʻene ngāue ʻi he taʻu ʻe fitu, he ko e lao ia. Lao ia ʻe koeli. Ngāue taʻu ʻe fitu, kae maʻu hoto mali, meʻa taha ʻoku te tokanga ki ai. Ngāueʻi leva ʻe Sēkope taʻu ʻe fitu, mono mai ʻa Lia ia. Ko Lia ko ia, ko e kaunanga ia. Ko e kaunanga ko ia, ʻa ē naʻe ngāue ai ʻa Heka ʻaki ʻa ʻEpalahame. ʻO tama ai, ʻo maʻu ai ʻa e tama kia Hekaʻā. ʻA e tama kia Hekaʻā ko ʻIsimeli. Pea mo Lia, naʻe maʻu ai e tama kia Lia. Pea ke fakatokangaʻi leva, pea toki toe ngāue ʻe taʻu ʻe 14, maʻu ai ʻa e taʻu. Ko e mahuʻinga ia e lau taimi he ta fononga ʻi he Tohi Tapu. He ʻoku fakamatala he Tohi Tapu ʻa e vahaʻa taʻu kotoa pē. Mo e meʻa naʻe hoko, pea toe ngāue ʻe taʻu ʻe 14, ʻo ne maʻu ai ʻa Lesieli. Pea hoko leva Lesieli, ko e ʻofaʻanga ia ʻo Sēkope, ko e ʻIsileli ia ʻo e ʻaho ni. Ko e ʻuhinga ʻe ta lave ki ai, ko e ʻuhi ko e faʻu hisitōlia ʻa māmani, taʻe ʻi ai hano fakamoʻoni mei he Tohi Tapu. Tohi Tapu, ko e tohi fakamoʻoni pē ia ʻe taha. Tohi pē ia ʻe taha moʻoni. Pea ko hono moʻoni Solo, ko e ta foki ki ai ke maʻu ʻa e hisitōlia. Kae kehe, ta toe hanga ʻo slice fakaikiiki ange ʻa e mahuʻinga ʻo e tohi Lute. Fakatokangaʻi ko e vahe ʻe fā pē. Ka ʻoku ʻaʻau ʻe Lute ia ʻa e full history. Pe ko e hisitōlia kakato e Tohi Tapu. Mei he kamataʻanga ki heʻene ʻosi. ʻO aʻu foki ki heʻetau koeli, ʻo tau hoko ai ko e ʻea kitautolu ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e sio mata, ko e sio fakaikiiki eni te ta toe ʻalu hifo ki ai. Manatuʻi naʻa ta sio mata lahi, naʻa ta vahe tolu ki he ngāue fakatōkilalo ʻa Lute, talangofua, mo e talangofua ʻa Lute, pea mo e totongi fakaofo ʻo Lute. Ta ʻalu hifo ko ē ki he fakaikiiki, ko e fili fakapotopoto ʻa Lute. ʻO ne piki ʻapi ai ʻa Poasi, ko hono husepāniti. Pea hoko ai ʻa Poasi, ʻo ne fakafoki e, tā ko ē ko Poasi, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻea, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻea ʻo e kelekele, konga vao ko ia, naʻe totonu ke koeli ai, pe ko e ʻea ai ʻa ʻElimeleki. Pea toe faʻa ʻalu atu pē ʻa Lute, ko ʻene kui ʻa ʻElimeleki. ʻO toe nofo ʻi he tafaʻaki ʻo Poasi, ʻo hoko ko e husepāniti ʻo Poasi. Pea ʻoku ʻia Poasi ʻa e koeli. Pea ne foaki leva, fakatau leva, ʻo ne ʻekeʻi leva e mahuʻinga e konga vao ki he ʻea totonu. Pea ne kole leva ki ai, ke ne hanga muʻa ʻo ʻoange ke toe fakatau atu kia Lute, he ko e hako totonu ia ʻo ʻIsimeli, ʻa ē naʻe totonu ke ne maʻu e koeli. Pea fakatau ai e konga vao. Sio ko ʻene fetaulaki ia, ko ʻene fetaulaki ia ʻa e koeli. ʻI he fakatau paʻanga e konga vao ʻo e tukuʻau mai meia ʻEpalahame, ʻAisake, Sēkope, ʻIsileli, pea haʻu ai ʻo aʻu mai kia Tēvita, hoko mai ia ʻe Lute ko e Senitaile. Hoko mai ʻe Lute meia Neomai, ʻo haʻu ʻa Lute ʻo aʻu kia ʻŌpeti, ʻŌpeti kia Sese, Sese kia Tēvita, Tēvita leva kia Sīsū Kalaisi. Solo. Kau fakaʻosi ʻaki ʻeta polokalama ʻi he meʻa mālie ko eni. Heʻikai te ke toe maʻu ʻe koe mei ha commentary. Pea heʻikai te ke toe maʻu ʻe koe mei ha faiako. Ka ko e ʻaʻau ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻa e foʻi meʻa mālie ko eni. Te u lave ki ai fakaʻosi ʻeta polokalama. Ka koeʻuhi, ka ta fakaʻosi ʻi he foʻi fakaikiiki. Ko e talangofua, fie talangofua ʻa Lute, maʻu ʻi he vahe 3, veesi 1 ki he 18. Ko e pale kuo totongi, ʻio, ko e sio fakaikiiki, ko e fili fakapotopoto ʻa Lute. Vahe 1, veesi 1 ki he 22. Ko e hiki ʻa ʻElimeleki, mo hono fāmili ki Moape. Maʻu ia ʻia Lute vahe 1 veesi 1 ki he 5. Ko e teu foki ʻa Neomai, ʻa Naomi. Maʻu ia ʻia Lute vahe ʻuluaki veesi 6 ki he 11. Ko e foki ʻa ʻOpa ki hono fāmili mo hono ʻapi. Maʻu ia ʻia Lute vahe ʻuluaki veesi 10 ki he 14. Ko e muimui ʻe Lute ʻa Naomi. Maʻu ia ʻia Lute vahe ʻuluaki veesi 15 ki he 22. Ko e ngāue fakatōkilalo ʻa Lute, maʻu ʻia Lute vahe 2 veesi ʻuluaki ki he 25. Ko e ngoueʻanga ʻa Poasi, Lute vahe 2 veesi ʻuluaki ki he 3. Ko e angaʻofa ʻa Poasi, Lute vahe 2 veesi 4 ki he 16. Ko e ngāue lahi ʻa Lute, Lute vahe 2 veesi 17 ki he 18. Ko e loto hangamālie ʻa Naomi. Lute vahe 2 veesi 19 ki he 23. Ko e fakaʻosi leva, ko e talangofua, fie talangofua ʻa Lute. Ko e palani ʻa Naomi kuo tau, ʻa ʻene palani ʻo toe moʻui e hako ʻo e halanga ʻo e fāmili, ʻo foki mai ai kia Tēvita, kia Sīsū Kalaisi. Ko e meʻa mālie ena ʻoku ʻuhinga atu ki ai ʻanenai Solo. Ko ia. Fakatokangaʻi ange. Ko e fehuʻi. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke hako ai ʻa Sīsū Kalaisi ʻo fakalea, ko ʻene kui ʻa ʻĒpalahame. Ko ia. Ko e fehuʻi ʻe taha. Ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke ui ai ʻa Sīsū Kalaisi, ko e hako ia ʻo Mōsese. Ka ko e fehuʻi ia, ʻoku ui ia he Tohi Tapu ko e hako ia ʻa Tēvita. Naʻe ko e ʻuhinga, naʻe ʻikai ke hako kia ʻĒpalahame, naʻe ʻikai ke hako kia Mōsese, kae kamata ʻia Tēvita, koeʻuhi ko Lute, he ko Lute, ko e Senitaile, mali mo ʻElimeleki, ko ia ʻoku ʻea he kelekele, pea fanauʻi kamata leva toki moʻui ʻa Tēvita, ʻa e koeli, ʻa ē ʻoku ui ai kitautolu, ko e fānau ʻa e ʻOtua. Foʻi lea ko e people of God, ʻoku ʻuhinga ia, ʻia Lute, ko ʻene ʻalu ʻo mali ki he haʻa ʻOtua, pea hoko hono hako, pea ne fanauʻi ʻa ʻŌpeti, ʻŌpeti kia Sese, Sese kia Tēvita, ko e hulihuli ko ia, ʻo tupu ai ʻa Sīsū Kalaisi, ko ʻetau, ko hotau ʻOtua ia. Pea ko e ʻuhinga ia, ʻoku ui ai ko e hako ʻo Tēvita. ʻIkai ke ui ko e hako ʻo ʻĒpalahame, ʻikai ke ui ko e hako ʻo Sēkope, ʻikai ke ui ko e hako ʻo ʻAisake, kae ui ia ko e hako ʻo Tēvita. Ko e ʻuhinga kamata ia ʻia Lute. Naʻe toki kamata ʻetau piki kia Sīsū Kalaisi, naʻe kamata ia ʻia Lute. Ko e mali ʻa Lute, pea mo Poasi. ʻOku lolotonga ʻi ai ʻa e ʻea ʻo e kelekele pea fakatau paʻanga. ʻO fakatau ʻa Lute, fakatau mo e konga vao. ʻO maʻu lōua ʻa e koeli. Solo, ko Sīsū Kalaisi ia. Naʻa ne haʻu ʻo taʻane mo hono siasi ʻi māmani. Ke toe fakafoki e ʻea ʻo e tangata ki he ʻOtua. He ko kitautolu ko e ʻea mei he ʻetau Tamai Fakalangi. Solo, ko e kātoa kātoa ia e polokalama ko eni ʻo e tohi Lute, mo hono loloto, mo hono kakano e tohi Lute, ʻa e tukuʻau mai ʻa e fefine ko eni ko Neomai, pe ko Naomi. ʻA ʻene mali, pea mo ʻElimeleki, pea na fononga mai mei ai, ʻo aʻu mai ʻo fanauʻi ʻa Lute, pea tuli ʻa Lute ke ʻalu, ʻikai fie foki ʻa Lute, talaange ʻe Lute ko hoku ʻOtua, ko hoku ʻOtua. Sai, ta foki leva ki he foʻi tohi Lute, ʻo fakamāʻopoʻopo mei ai ʻeta polokalama, koeʻuhi ʻe toe ke maama ange ʻa e meʻa ko ē naʻa ta fakamatala. ʻA ia ko e tohi Lute, ʻoku ʻi ai e ngaahi potu tohi ai ʻoku mahino te u hanga tuku atu. ʻUluaki, te ta sio kia Lute vahe 4, pea te ta sio ai ki he veesi 20. ʻO fai ai ki lalo ki he veesi 23, ke tāpuni ʻaki ʻeta polokalama ʻi he ʻaho ni. ʻA ia ko e, te ke hanga leva ʻo fakatokangaʻi mei ai, ʻa e mahuʻinga ko ia ʻo e tohi ʻa Lute. ʻA ia ʻoku pehē, fakatokangaʻi ange. Te u kamata mei he veesi 13. ʻI he vahe 4. Pea mali ʻa Poasi mo Lute. Ko ia. ʻO na nonofo. Pea ne ʻalu kiate ia, pea tuku ʻe he ʻEiki ke ne feitama. Fakatokangaʻi e feitama ko ena ʻa Lute kia Poasi, ko e fakaʻatā ʻe he ʻEiki. Fakaʻatā ʻe he ʻEiki. ʻO ne fāʻeleʻi ha tama tangata. Pea ne pehē ki he kau fefine kia Neomai. Mālō mo e ʻEiki. He ʻikai te ne tuku koe he ʻaho ni taʻe hao koeli. Foʻi lea ena naʻa ta meimei nofo ai ʻeta polokalama. Ko ia. Hono tuku koe taʻe ʻi ai hao koeli. He ko e koeli, ko e ʻea. Ko e koeli, ko e mafai ki he koloa. Tukufakaholo. Pea ke fakatokangaʻi ʻene hoko atu. Mālō mo e ʻEiki ke ne tuku kiate koe he ʻaho ni taʻe hao koeli. Pea ʻofa ke ongoongoa ho hingoa ʻi ʻIsileli. Sio ki he foʻi tuku fakamonūʻia ena. ʻOfa, mālō, mo e ʻEiki. Kuo tau e palōmesi. Tuku ke ke ongoongoa ʻi ʻIsileli. Ko e ʻuhinga ia ʻoku fehiʻanekinaʻi ai ʻa ʻIsileli he ʻaho ni. Koeʻuhi ko e fakamatala hangatonu he Tohi Tapu, ʻa e tupuʻanga ʻo ʻIsileli, ko e tupu mei he ʻOtua. Pea te ne hoko ko e fakaato ʻo hoʻo moʻui. Ko e foʻi lea ko e fakaato, ko hono fakakakato. Ko e fakaato, ka tuʻu he fakaato ʻoku konga. Pea ko ʻene ʻalu pē ki he fakakakato, mahino ʻoku maʻu kakato. Ko ʻene toki fakakakato ena ʻe Koeli. He naʻe fakaato mei he pekia ʻa ʻElimeleki. Pea te ne kaukau ola, foʻi lea ko e kaukau ola. Ko ʻene toki kakato ena e fakamoʻui. ʻO aʻu aʻu, he ko e fāʻeleʻi ia ʻe hoʻo taʻahine. Taʻahine ʻa Neomai ko hai, ko Lute. Ne ʻofa kiate koe. Pea ko e ʻofa pikitai ʻa Lute, kuo hoko ia ke ne fakaato, fakakakato e palōmesi ʻo e Koeli. Pea hoko ai e Koeli, ko e kaukau ola ia, pe ko e kakato ia, ke aʻu e fakamoʻui ki māmani kātoa. ʻA ia ʻoku mahuʻinga ʻi ha tama ʻe toko fitu. Tala mai mahuʻinga ange ʻea ʻi he toko fānau tehina ʻe toko fitu. Kei māʻolunga ʻea, mahuʻinga ʻea. He ko e ʻea ʻoku ʻi ai e koloa fakaholo ʻa e tamai. Manatuʻi naʻe kē ʻa ʻĪsoa mo Sēkope ʻi he koloa ko ia ʻo maʻu ʻe Sēkope. Pea naʻe fakahingoa ia ʻe he kau fefine ko e nofo ʻi, pea fanauʻi ha tamasiʻi kia Neomai. ʻA ia ko Māloni ia. Manatuʻi ko Māloni mo Kilioni pea ko ʻuhinga ka ena ke mali ʻo Lute ko ʻuhinga ka Māloni. Ko ia naʻa na ui ia. Pea ui ko ʻŌpeti. Ko e taha ke tauhi. Ko e fanau ena ʻa Lute ka Poasi ko ʻŌpeti. Fanauʻi ʻe ʻŌpeti, ʻo fanauʻi ʻe Lute ʻa ʻŌpeti. Ko e taha ia ke tauhi. ʻUhinga ia ʻa ʻŌpeti. Ko e taha, ko e tokotaha ke tauhi. Ko e tamai ia ʻa Sese, ʻa ia ko e tamai ia ʻa Tēvita. Pea ko e tohi eni ʻo e hako ʻo Felesi. ʻA ena ta lau ʻanenai he tohi Mātiu. Naʻe tupu ʻia Felesi ʻa Heseloni, pea tupu ʻia Heseloni ʻa Lame, pea tupu ʻia Lame ʻa ʻAminatape, pea tupu ʻia ʻAminatape ʻa Nāsoni, pea tupu ʻia Nāsoni ʻa Salemone, pea tupu ʻia Salemone ʻa Poasi, pea tupu ʻia Poasi ʻa ʻŌpeti, pea tupu ʻia ʻŌpeti ʻa Sese, pea tupu ʻia Sese ʻa Tēvita, ko e huli ia, pe ko e kui ia ʻa Sīsū Kalaisi. Ka ko Tēvita. Pea ko e ʻuhinga ia, ʻoku ʻikai laukui ai kia ʻĒpalahame, laukui kia Mōsese, pe laukui kia toe taha. ʻIkai, kamata ʻia Tēvita, ko hono ʻuhinga, naʻe kamata ia mei he foki mai ʻa Lute. ʻA ia ʻoku ta talanoa ai he tohi Lute. Solo, ko e kātoa ena ngaahi polokalama ko ia ʻeta kiʻi fakatokangaʻi ko e kiʻi vahe ʻoku fā, ka ke fakatokangaʻi feʻunga mo e houa kakato ʻeta fakamatala pē ʻi he hisitōlia. He ko e ʻuhinga ia e tohi Lute, ko e tohi hisitōlia. ʻOku kole pē ki he faingamālie ko eni, koeʻuhi ke ʻoatu ai pē e pōpoaki ki he ta kau fanongo, koeʻuhi kuo ʻosi feʻunga ʻeta taimi, Solo, pea ʻoku ou fakamālō atu kia kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai mei ʻo pē, kuo tau ʻi he polokalama ko ia ʻo e Fafangu ʻo Saione. Fakamolemole atu kia kimoutolu kotoa pē, ʻoku ʻi ai ha ngaahi lea ʻoku ʻikai ke ongo lelei kiate koe, ka ʻi he fakamatala polokalama ʻoku fai, ka ʻoku ou hūfanga ʻi he lotu, pea mo e Tohi Tapu. Fakamālō atu Solo, mālō ʻaupito e fakakakato ʻeta polokalama ʻi he ʻaho ni, ka mou meʻa. Mālō ʻaupito Faifekau, fakamālō atu he lava lelei ʻetau polokalama ko ia Fafangu ʻo Saione ki he ʻaho ni. Hangē ko e fakamālō kuo ke ʻosi fakahoko ki he ta kau fanongo, mou meʻa ā tau toki felōngoaki ʻi he polokalama uike kahaʻu. Mālō ʻaupito.